Me ntsuag no uas muaj niam muaj txiv hlub los twb tsis muaj niam muaj txiv los mus hlub los mus qhia. Ntsuag qhov me chaw nyob ces yog lub me tsev teb qub qub. Hmo ntuj pw ces pom hnub qub ya lais pem txias saum ib nta ntuj li ntag. Tshav tuaj los niam kuj kub ntsuag, ntuj los nag los ntsuag niam tsis tau ib lub chaw zoo pw. Ho ntsuag daim me zoo hnav ces lub hauv paus ris qub qub khauv khauv hlav peb xyoos yav nram ntej ub uas ntsuag niam yuav tseg rau ntsuag thaum ntsuag niam tseem nrog ntsuag nyob nkaus xwb. Ntsuag pluas noj ces yog kuam cej kuam xua, xyaw rau pob kws raj ntxuag tau twg. Ho ntsuag pluas qab ces yog mov qos ntoo ntxuag rau taub dag, xyaw me nas tom qab tsuas qhuav thiab me noog saum ntsis ntoo siab xwb kwv tij Hmoob. Txog ib lub me tsiab peb caug luag tej cov uas muaj niam muaj txiv ces luag tej tau daim me zoo hnav, tau mus nqaus paj nquas nruas pov pob hais kwv txhiaj los ze pes npws, noj haus luag ntxhi txhua hnub txhua hmo. Ho ntsuag ces tsis muaj daim zoo hnav kom phim luag, ntsuag txaj txaj lub qhov muag, ntsuag tsuas sawv pug tom ces kaus tshav pob ntsia mus rau luag tej. Cov me nyuam uas tseem yau uas nyob rau hauv lub neej uas niam txiv sib nrauj sib tso no, lawv yuav tau yoo thaum tshais, yuav tau hnav ntuag thaum txog ib lub xyoo tshiab, yuav tau khwv thaum uas lwm tus twb tau so lawm, yuav tau noj hno ntxuag kua muag thaum pom luag lwm leej lwm tus muaj niam muaj txiv hlub, yuav tau tu siab thaum uas tiav hluas nkauj hluas nraug es yuav mus nrhiav yus lub cuab lub yig. Tus uas nrog niam mus lawm ces yuav tsis muaj pog muaj yawg nrog luag tej hu. Thaum nyuaj siab ntxhov plawv los yuav tsis pom qab mus qhia rau leej twg. Ho tus uas nrog txiv nyob ces yuav tsis nrog luag tej muaj niam tais yawm txiv hu. Thaum lub neej ntsib txoj kev txom nyem yuav tsis muaj leej twg cev tes los mus pab. Koj sim xav seb mas, tus me tub lossis me ntxhais uas tseem me me es ntxim ntxim hlub ntawm no, nws ntsais muag tuaj tau nrog txoj kev tshaib nqhis. Koj xav tias nws lub ntsej muag yuav zoo li cas? Nws lub ntsej muag ces yuav tib lub ntsej muag ntshauv ntsho, ceb ceb pes tas zog. Thiab nws lub siab yuav xav li cas thaum uas nws ob lub kua muag ntws tawm kiag ntawm ob lub qhov muag los? Nws haj tseem yog ib tug me nyuam uas yau yau tas zog. Nws twb tsis tau paub txog qhov phem qhov zoo, qhov siab qhov qis, qhov qab qhov tsuag tias zoo li cas kiag li. Tiam sis ua li cas nws lub kua muag ho txawj ntws tawm ntawm nws ob lub qhov muag los mus rau ntawm nws ob sab plhu yam tsis tu ncua. Koj ho quas ntsia pom nws ob lub kua muag ntws los ntawm nws ob sab plhu mos mos ntxim ntxim hlub ntawd hais tias nws zoo li cas? Nws yog ob lub kua muag tu siab uas loj tshaj plaws. Tsis tsim nyog kom peb cov ua niam lossis ua txiv cia peb tej me tub me nyuam los mus tshaib nqhis, los mus ntshaw luag tej noj luag tej hnav li no. Tsis txhob cia lawv tej kua muag tawm los mus yam li tsis muaj nqis li no. Yog hais tias tus me nyuam no yog koj tus ne, koj ho xav li cas? Koj puas yuav hlub thiab mus rub kiag nws coj los puag rau koj lub xub ntiag es muaj txoj kev sov siab kom ib hnub tom ntej no nws ho nrog luag tej muaj ntsej muag luag tau? Los yog hais tias koj yuav cia kom nws nyob txom nyem ntsuav li no mus tag li? Kuv tau pom ib txhia niam txiv uas lawv hlub lawv cov me nyuam heev li. Tej thaum lawv cov me nyuam mus nrog lawv tus li me nyuam ua si, es sib thab sib ze, sib ntaus quaj tej xwb mas, tej laus tseem tuaj mus sib ceg sib cav ua liab muag tswb tsuas sib tu siab tas li ntag. Tiam sis tus me nyuam uas me me es ntxim hlub txom txom nyem ntawm no, nws niaj hnub quaj nrhiav nws leej niam leej txiv txoj kev hlub kom nkawd cev tes los mus hlub nws. Thaum lub ntuj no tawm mus ua ntuj so, lub ntuj nag tawm mus ua ntuj tshav los yeej tsis pom nws niam nws txiv cev tes qhov twg los mus hlub nws li. Es koj hais qhov no puas txaus tu siab mas? Yog hais tias yuav muab nws cov kua muag uas nws tau quaj ntws tawm los ntawd ib lub xyoos coj los mus so ua ke ntshe yuav puv tsheej niag thoob lawm lauj. Txawm li cas los xij peb los mus paub txog txoj kev ntsuag uas niam txiv sib nrauj sib tso los mus txog txij no xwb.